Kumat aparan me yen mi no kin pa Amerika sandani. Mo kala ran mo ta kwat kan din dara, kara ko ba san. Ke ki mun ana kan ki na ra kurush, ana ki pahpa mo. Dalar ke bi sandani do ki ndani. Mo ra na yol emen do mo san. Mo ra na yola ku yola na kwa mo san. Kala kwa andani mo ra na pahpa. Mo ra na pasu kut kubini. Wakti ka mana wala ka sara andani. Am misheru gu na mise. Ima andani. Ana ko bora bora kara. Kum umma Block 2 tala Block 5. Kumat mo ra na paisa. Kwara kwara na kalgan. Aki makam nani, Arum uzi kala na chaga, to chagan. Dali ana ko bora bora kuma Sheikh ka John. Mo tana de wati ki putana me man ga Sheikh wati mba. Dali kana wane ka tana ga Sheikh ka mus wane ki putana me man lakin mo Sheikh wati mba ran. Kala John isa. Ana tanga pairan ta pakna wal nya ka nya ki kwani ba Amerika. Mo te kwani me tanu mo chi kwani shajar kwani ko mtuan murana paisa ko san. Shukran. Bor bor ka bahara kum kwani Amerika, bini sana ke ya ni, ikitana. Isha ya arbab. Kala kuna. Mo ko ki bor bora, ki pa manga kahara kum ko ni. Ya na ko ni ko ki ba ki wana ki buda ari bor ka ta ni ka si. Wala ki ta wala five. Ko da ka ge cha cha ti mura mo bu ko ro bo ko bi to ti munu munen mo ko se ka ge ka ri ko. Mo hile mo ko nyo tintit mo. Duri mo dali ko ani pum ka ne en chwa ka lu mo. Ka ko alu pum e ka nyo ka lu mo cha ge pa ti bor bor mo. Mu par ko di ko lu ka mo ko ka tiri mo. Kwar ko ima de mo chiyam de na. Jakar kumuru mi se jakar kara. Mo karo de men. Pa ton jakar ki jakar mo. Ko bor bor mo. Kuma de ki to ta sana na tum ka sana na kum ko de na ko ko. Mo ko mo ka de mo mi ka de mo kwara ko ko so le mo ka mo de na. Mo kani. Eman to ki nyanye. Am si. Pa to da mo ko ki to sen bor bor ka kahara. Bara ko ta na ubra ni. Ko ban ko ni. Ar ko sen yola ne emana to kuma tari. Kumi kamba na kon oni ti yimo na ne ari gaje mo kwara ko. Ka Block 2. Bari so bar ko mara na mire ne ne. Ko bar ko imo ne. Wane ga haji mi podo me ka bar ban na Sheikh ar kwani ka, ka bar kam ne Sheikh ka Block 2 de kim Nuba. Kala Nuer ko ri pa mando ma. A ke po mo mi tu ma. Kar kwani kar a ko pam tu na a ke mi ko kan kar ko di a kwam pariba. Kar ko da ke na ko tor me tini. O ki ni a jume to tini ne. Wane ko tini tini ma. Pa ore ni kut ngana kan aga tu ma no ko ma ta ko tini pa ko ta o ni ne. Ama ke bar mo ma to mara me mo ka mo iporo. Tiri do ni. Ala sa. Ba na obi bora bora. Ti panim bara ni a dana zone leader wa William Yahya. Mo me tuj kom kwanim ba, tel kom kwanim bar mo. وشكراً. Ay, pap min pap min kalma. Pilip was wara jakan. Ay. Yamu, yamu. Pap num po kalmo. Aga, man, man. Yamu, yamu. Ini mure, ini kada ka. Ana kalmo. Yohan Hamman. Yohan Hamman. Ini bara wali. Keba. Ili da jindili ga.